ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋ารอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้นเขียนมาเมื่อประมาณ 200 ปี๋ 100-200 ปี๋มาเนี่ยนะครับ แม่นบ่ ลงในปั๊บสานะครับ ก่อนนั้นมันเป๋นอัน มันอยู่ในใบลานนะครับ ต๋ามวัดต๋ามวานะครับ อันเป๋นค่าวโบราณนะครับ มันมีฉบับ ของลำปางนะครับ ของเจียงใหม่ แล้วก็ของ 2468 นะครับ มันมีอยู่สามฉบับ อันตี้เกยหันมานี่นะครับ แต่มันยังมีอยู่นักเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่า เฮาก็เอามาสิกขาดูนะครับ ของอัน 2468 มันหมดไปแล้วครับ แม่นบ่ เฮาก็เอาของลำปางมาอ่านต่อนะครับ วันนี้เฮาลาไปก่อนนะครับ ครับ ต๋อนก่อนก็มาเถิงนี่นะครับ แม่นบ่ อัน พวกเสนาบดีอะหยังหมู่นั้นไป ใจ๊ไปเอา อันไปเซาะหาอันเจ้าของหมา เจ้าของหมาน้อย หมาหมอยหมาดำไหนมา เดินมา เดินมาก่อนนั้นนะครับ วันนี้เฮาต่อนะครับ วันนี้ ต่อจากตะวานะ ข้าก็บ่จ๋ำนะครับ ข้าก็บ่จ๋ำ หน้าได้ตี้ซานนะครับ ตี้ซาน เพราะหลาย หลายขวบเข้า หลายขวบเข้าเมิน เมิน โอเค แล้วก็เมิน เมิน เมินนานนะครับ เมินนาน กันได้พิรุธ อันหมู่ไปสืบไปฮู้ละ ฮู้พิรุธ พิญาณให้ก๋าร แล้วเอาสอบทาน แล้วเอาสอบทาน กฎหมาย ผูกต้น ต๋ามกฎหมายสมัยนั้นเนาะครับ กันสมปาย ยังบ่สม ยังบ่สม ยัง อ้าว หน้าต่อไปนะครับ ยังบ่สม ขยายมันมาเนาะ ยังบ่สมส้น ควรสืบ ควรสืบยนต์ บ่เต้า สืบยนต์ก็สืบไปติ๊กๆ อะ เอามาซักไซ้ไปติ๊กๆ เนาะครับ สืบยนต์ อันนี้พิญาณเบิกความสมเก๊านะครับ อันได้พิญาณก็คือเจ้าของหมานะ ก็พิรุธเสี้ยงนะครับ ก็พิรุธเสี้ยง ป่ายความนะครับ ป่ายความ ฝ่ายเสนา เสนาเนาะ เสเนี่ยมันเสนานะ ฝ่ายเสนานะครับ เสนา เสนาเก๊านะครับ ก็บังคับถาม เห็นไหม ส่วนจ๋อมนงราม เอามา เอามาอัน มาสืบถามอันหกองค์นางละ หกนงราม สารภาพเพี้ยน สารภาพเพี้ยนเลยนะครับ ยอมละ อันยอมอัน หกอัน ยอมฮับนะครับ หันก่อ ยอมฮับ อันนี้ขีดนี่หมายความว่ามันขาดไปนะครับ มันขาดไป ยอมฮับนะครับ หันก่อ เอาไปก่อนเนาะ โต้ษทีนะครับ ยอมฮับ ไปไหนละ นี่ นี่ หันละ หันละ เนี่ย มันขาดไปตรงนี้นะครับ ยอมฮับ ฮับเนี่ย มันตกไปแค่ตรงนี้นะครับ หันก่อ ไปเอาของอันเจียงใหม่มาใส่ เป๋นสัตย์จริงนะ ยอมฮับเป๋นสัตย์จริง ก็กั๋วถูกเฆี่ยน แล้วก็อันนี้เอาไปดู เอาไปใหม่ แล้วก็ไปใหม่ ก็ยอมฮับ เป๋นสัตย์จริงนะครับ มันตกไป เป๋นสัตย์จริง เนี่ยมันตี้นี้ เห็นไหม ตี้นี้ อันนี้เนี่ยมันขาดไปนะ ตี้เนี่ยก็เป๋นอันหยัง ฉีกขาด ตี้นี้เป๋นฉีกขาดหาย มันฉีกขาดไปนะ ตี้เปิ้น ไปหน้อยนึ่ง ขอข้ามไปสักตั๋ว กำเตอ กำเต๊อะ อันนั้นเป๋นสัตย์จริง ก็เป๋นสัตย์จริงนะครับ ก็กั๋วถูกเฆี่ยนนะครับ เนี่ยๆ ต๋อน เนี่ยๆ เห็นไหม ตี้มันตกไป เป๋นสัตย์จริงนะ ก็กั๋วถูก เฆี่ยน แล้วก็ ก็กั๋วถูกเฆี่ยน บ่บังอำ ฮับไว้ พวกผู้คุม พวกผู้คุม ก็ฮีบแต่งใจ๊นะครับ ก็ฮีบแต่งใจ๊ เอาเหล็กใส่เสี้ยงตังปวง แล้วขึ้นขาบนับนะครับ พิทูลใน หลวง ว่านางตัง ว่านางตังปวง ก็ฮับพร้อมเสี้ยงนะครับ พญาปาลาว่ากั๋นหันเพี้ยน ข่าวในดำฟอกซัก ก็หื้อ อันนี้ปะละโฮง พระ ก็หื้อพระ ก็หื้อพระ ประหาร เอาละ ประหารจีวิต อย่าหื้อสืบซัก ต๋ามอย่าง อันนี้อย่างเยี่ยม หันก่อ อย่างเยี่ยมนะครับ อย่างเยี่ยม เสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ ต๋ามอย่างเยี่ยมปายลุน อย่าได้ละไว้นะครับ หื้อสืบขะกู๋น ปง ปงพะยูน สืบไปเมื่อหน้า พวกเพชฌฆา เพชฌฆานะ หันก่อ ฉบับลำปางเปิ้นเนาะ เพชฌฆานะครับ เอาของเจียงใหม่เปิ้นเอาเพชฌฆาต เพชฌฆาก็เอาไปฆ่า หมดหกหมู่ หมดหกหมู่หกองค์ ตังแล้วก็ตัง ตังแม่ท้าย สู่ฆ่าเนหง ตัด เปิ้นเอาตั๋วละตะ มันอันนั้นสะกดนะครับ หันก่อ ตัดสนสะลง ตกลงต่ำใต้ นะครับ ตกลงต่ำใต้ แผ่นดินหลวง ก็อดบ่ได้ ก็อดบ่ได้ เยียะจ้อง เยียะจ้องลงลุ่มปื้น ตัง 12 องค์นะ 12 นะ แม่หก ลูกหก มืดมัวครึกครื้นนะครับ สนั่น ก้อง สนั่นก้องพรมพายนะครับ พรมพาย กันดับขาดมิตรนะ กันดับขาดมิตร จีวิตนะ จีวิต จีวิตซากก๋ายนะครับ ก็เถิงอบาย ตัง 12 ผู้นะครับ ต๋ามออกในธรรม เนี่ย หันก่อ มันเป๋นอันเข้าธรรมะนะครับ ต๋ามออกในธรรม ตี้เปิ้นเล่ากั๋นในธรรม บ่ใจ้ แข่งอู้ เออ แข่งอู้หรือแข่งอู้นะครับ น่าจะเป๋นแข่งอู้อะ บ่ใจ้แข่งอู้ แข่งอู้ เอาเพิ่มยู้ ใส่ศีลธรรมนะ ศีลธรรม มันมีไอ้ยุบลมบาดอยู่หลายเตื้อ เตื้ออยู่ ขอยกโต้ษไว้ ตี้เพิ่มหนาหนำ ปอหื้อเป๋นกำ ปอหื้อเป๋นกำ ใค่หัวตื่นเต้น ใส่นมใส่ไข่สักหน่อย ฟังแต่ใจ๋ความ บ่มี บ่มี ฟังแต่ใจ๋ความ บ่มี บ่มี บ่มีกำเล่นนะครับ บ่มีกำเล่น ก็หาวลมดาย เหนื่อยล้า กันไปพหาร กันไปพหาร ลูกพระเจ้าฟ้า หกเผ่าผู้ หกเผ่าผู้นะครับ เอาหน้าต่อไปนะครับ หกเผ่าผู้ องค์จาย หกเผ่าผู้องค์จาย กับหกแม่น้อย หมู่จุมตังหลาย ก็หายขัดเคือง พญาปลาก็หายขัดเคืองแล้วนะ หายขัดเคือง พระทัยเจื้องเจ้า พญาปลา แล้วนะครับ แล้วสั่ง แล้วสั่ง เอาละ แล้วสั่งเสนาบดีผู้เฒ่า หื้อไปเจิญเอาแม่ท้ายวิมาลา ไปเจิญแม่ของอันกำมาน้อย วิมาลา ตี้สวนดอกไม้ โหนฝ้าย โหนฝ้าย โหนฝ้ายใต้ปะลา ปาลาก็ได้นะครับ ปะลา ปาลาดีกว่านะครับ ปะลา ปาลานะครับ ให้ปน ให้ปน พลนั่นแหละ พลนั่นแหละ อ่านเป๋นปนนะครับ ให้ปนหมู่จ๊าง ไปจัดเฮียกหา กุญจลา กุญจลา อันเกยขี่เต้า อันเจียน วิมาลาเปิ้นเกยนั่งเนาะ ตั๋วหลังดีๆ ตั๋วตี้มันหลัง ดีๆ จะไปฮับอันวิมาลามาแล้ว ไปหื้อแม่เจ้า จัดตั๋วดีๆ ไปหื้ออันแม่เจ้าวิมาลา ไล่เปิ้นหนีมา 16 ปี๋แล้ว ต่างสุวรรณนะ ต่างสุวรรณก็คือ ต่างนี่ก็คือไอ้เครื่อง ไอ้กระเซ้า กระเซ้าอันนี้ไปนั่งอยู่อันหลังจ๊างอะนะ อันนั้นเปิ้นฮ้องว่าต่างอะ ต่างจ๊าง ต่างจ๊างอะนะ ต่างสุวรรณ เครื่องพร้อม เครื่องประดับพร้อมหมด สันใดจักมา เยียะใดหื้อมา ก็หื้ออ่อนน้อม อู้ดีๆ เน่อ ว่าองค์ปิ่น ว่าองค์ปิ่น ว่าองค์ปิ่นเก้าปาลา ก็ฮับผิดแล้ว ยอมผิดแล้ว ยอมฮับผิดแล้ว ส่วนหกบุตรา กับมารดาตังหกเผ่า หกเผ่าผู้นะครับ ก็เอา เอาไปพระหารนะครับ เอาไปพระหารนั่นแหละ เอาไปพระหารนะครับ หื้อนางจื้นสู้ บอกหื้อมัน หื้ออันจื้นสู้ก็หื้อมัน หื้ออันดีหน่อยว่า เอาไปประหารละ หกนางน่ะ หาย ขัดเคือง ขัดเคือง บอบ จอม เออ อ่ะ ไป อันนี้ต๋อนนี้จะไป อัน เอาตี้นี่ก่อน แล้วก็สันใดจักดีเนี่ยก็ว่าไป เอานำกำอันมัน เอาไปก้อยตี้แปะไว้นะครับ ครับ อันนี้ก็อันตี้แปะไว้นะครับ เห็นไหม อันนี้มัน อย่างมันเบี้ยวๆ ข้าก็บ่จ๋ำหน้าได้ตี้ศาล อันนี้อัน เจ้าบ้านนั่นน่ะ เจ้าเมืองตี้พวกเฮามา เมื่อ 36 ปี๋แล้ว อันเพราะหลายขวบเข้าเมินมา โอ้โห เห็นไหม เจ้าหมาเปิ้นบอกละ กันได้พิรุธ พิญาณให้ก๋าน แล้วเอาสอบทาน กฎหมายผูกตน กันสมปาย ยังบ่สมสน ควรสืบย้อนบ่เต้า อันนี้พิญาณเบิกความสมเกล้า ก็พิรุธเสี้ยงปายความ ฝ่ายเสนาเกล้า ก็บังคับถาม ส่วนจอมนงราม สารภาพเพี้ยน ฮับเป๋นสัตย์จริง ก็กั๋วถูกเฆี่ยน บ่บังอ้ามฮับไว้ พวกผู้คุมก็ฮีบแต่งใจ๊ เอาเหล็กใส่เสี้ยงตังปวง แล้วขึ้นขาบนบ พิทูลในหลวง ว่านางตังปวง ก็ฮับพร้อมเสี้ยง พญาปาลา ว่ากั๋นหันเพี้ยน ข่าวในดามฟอกซัก ก็หื้อพระหารอย่าหื้อสืบจัก ต๋ามอย่างเยี่ยมปายลูน อย่าได้ละไว้ หื้อสืบขะกู๋น ปงพยูน สืบไปเมื่อหน้า พวกเพชฌฆา ก็เอาไปฆ่า หมดครบหมู่หกองค์ ตังแม่ไทย สู่คาในหง ตัดสนสลง ตกลงต่ำใต้ แผ่นดินหลวงก็อดบ่ได้ เยียะจ้องลงลุ่มปืน ตัง 12 มืดมัวครึกครื้น สนั่นก้องพรมพาย กั๋นดับขาดมิด จีวิตสากาย ก็เถิงอบาย ตังหก ตัง 12 ผู้ ต๋ามออกในธรรม บ่ใจ้แข่งอู้ เพิ่มยูใส่ศีลธรรม ขอยกโต้ษไว้ ตี้เพิ่มนานา ปอหื้อเป๋นกรรม ใค่หัวตื่นเต้น ฟังแต่ใจ๋ความ บ่มีกำเล่น ก็หายลมได้เหนื่อยล้า กั๋นไปผะหารลูกพระเจ้าฟ้า หกเผ่าผู้องค์จาย กับหกแม่น้อย หมู่จุมตังหลาย ก็หายขัดเคือง ปะไทยเจื้องเจ้า แล้วสั่งเสนาบดีผู้เฒ่า หื้อไปเจิญเอาแม่ไทยวิมาลาตี้สวนดอกไม้ หนฝ่ายใต้ปาละ หื้อปนหมู่จ๊าง ไปจัดเฮียกหา กุญจละอันเกยขี่เต้า ตั๋วหลังดีๆ ไปหื้อแม่เจ้า ต่างสุวรรณเครื่องพร้อม สันใดจักมา ก็หื้ออ่อนน้อม ว่าองค์ปิ่นเกล้าปาละ ก็ฮับผิดแล้ว ส่วนหกบุตรต๋า กับมาดา ตังหกเผ่าผู้ เอาไปผะหารนางจื้นสู้ หายขัดเคืองบอบจ๊ำ หายขัดเคืองบอบจ๊ำ แลนายเฮย ครับ หลังพญาปาละเปิ้นเอาสนมสี่ หกองค์ แล้วก็ลูกจายหกองค์ไปประหารจีวิตหมดแล้ว โอ้โห ก็เสนาจัดจ๊างจัดหยังเตียวก็ไปฮับไป จะเอาไปฮับอันวิมาลาเตวีตี้ไล่หนีออกเมืองมา 16 ปี๋ตี้แล้วนะครับ เรื่องราวมันจะเป๋นจะไดหมู่นะครับ ครับ เฮาไปต่อกั๋นต๋อนหน้านะครับ ต๋อนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ